Rhüküta upo Jehova mu Jisu Khrista zalü mütüko külü küsü süsü thimüra süyo. I hichi hi aza Vesatolü, i hichi hi pütü küsho tütse küri shorü müsüpü Pastor Püthivo süno tsüchi hi rülüva de mu hichi rülüta no ki Chozubasa lü Pastor thiküva süsü thive mu süsü zü no ukuhu no phimijie no apo hichi uko Women Centenary tütse 100 küta süsü zalü no convener thino no püsü no amülüsü mu i süsü zü no thitse mo shi arha thi no akroko ako committee member ko mi he sürü külepü küzü no kübedu no kükhoyo no süsü müre phe küzü süsü thive. Mu koho pü shi hihi zü no hi ngo küsümiko mütüko vo küzü no unü kütsü süsü thi mu sü kütsü kürdeva ho thi kütsü posüyo. Khünomiko kuhu pechijo tütse 100 küta süzü no u khresar limiko shi cheko kütso pü u küve tho pü sü no kuhu cheko shi hizi zümo zümo shi no u kor hati no kuhu cheko shi kompang komü tü kütso pü sü no hizi no u kor ho küzü süsü thive. Mu süsü likhu ta muli khresar limiko no khünü start chi pü sü no che che mütülü sü no mütüko po Jisu Khrista no u küla ki o küta, u Jisu Khrista tholü ba küta za si start chi pü sü no che pü pülü hi mütü küza sü mütüko December khrijo pü nha süzi no müto shüdü kütsü süsü thi mu süsü zü no uko mütüko khüjo süko sü ngo tso nyi sa no kürde züve. Mu koho pü shi süsü pe no unü de thi kütsü pü sü mütüko mütso la sü yo. Uko thünomi krotho tütse 100 küta Centenary kuhu tü hilühi uko züküpo uko CBCC Women Secretary Mrs Ningupe mu püchi püsü no atole thi ba yo kütsü upo no vo uko main speaker thi do no akürde zü süsa uko Mrs Nükusalü pupo Chozubami rüsü kuhu tü hilühi züküpo pü thi do no kürde küzü süsü thive. Mu uko kütsü khakhri kütsü süsü no Mrs Zeno Associate Pastor Women tsü hi present thi küva süsü po kütsü khakhri küsü süsü thi do mu süsü zü no uko Jisu u küve ozo si kütsü khrolü no kuhu do ze küküna muli Jisu Khrista no küve küzü küve künü kükre hi bu vo uko mütso küsü na uko süsü khrolü no unü kütsü thülü su kütami shi kra kütami shi mu uzü küzü thi kütami shi mütü po unü ni sa no Jisu u küve ozo si kütsü püsü no küpo do küzü süsü thive. Mu koho pü shi tha thüthi koho pü ta shi u künü ba shi mu uzü küzü ba shi mütüko hihi lüyo kürlü ngo do tho thi kütsü süsü mülüyo. Mu tha hihi zü no kuhu tü hilühi sector kükre kütsü lü Phek lü shi süsa Dimapur, Kühira, Pfütsero, Guwahati, Chozubasa, Chozuba Town süzi no thüthi kükre kütsü lü vo no jopo thi do zü no kürde zü süko süna mütüko müza kütsü po süyo. Mu tha süsü zü no uko Chozubami combine choir macro süzi no tsale thi do küzü süsü thi mu hilühi küzü no mi 100 tü thapü choir thi do no kürde züve. Mu koho pü shi sülü sü vo no unü thüjo ngo de thi kütsü püsü no uramiko mütü mu sesü mu thüthi koho pü ra ta zo shi setsü setso mo ta zo shi tha hihi ngo li zo koho pü no küsho thi va no vo thüjo ngo de. Mu uko mütü künü ngo tso de thüjo küpü tütse 75 jubilee tütse 75 süzi no vo küto tüko lü Jehova Jisu Khrista zapo zapo lü tsale thi ko thi de thi kütsü püsü no mütüko mu sesü yo, ho tüko müza.